Cu puithiam hnaṭuannak, Pathian ih hrilmi mi thianghlim asilole mi leice, a leice kan si tinak te kha langter kan tum ding ih, Israel pawl hi Pathian nih a leice ih amah ih minung si dingah a hril leicemi a si. A hnaṭuan dingah, amah thangṭhat dingah, a hmin sunglawiter dingah, a cahnak pawl langter dingah Israel pawl hi Pathian ih hril leicemi a si. Ziangtin Pathian ih cahnak pawl cu Israel pawl an langter ti si la cun, Egypt sal an tang tikah minung khuaruahnak le minung ruahnak ih ruah banci si thei ding ti zum a um lomi kha Pathian nih a kutcak mangin Moses le Aaron mangin Egypt ihsin Kanaan ramah a rak hruai suak. Minung tingruk an si, rampi pakhat cunah Egypt ram timi hi kan rak thei ko, tuni tuisan tiang khalin mangbangza Egypt mifim mithiam pawl hi cu an timi si. Cuih lai ah ralkap ṭha em em, cuih anmah san lai khalah ram tinkim an kawnvel muahmuah kai thuh thei cu salah mi tampi a rak uk theitu miphun tak an si. Cumi kha Israel minung hi zatte tingruk himi te nih himi te kha Pathian in a kutcak mangin lamzin ah a rak hruai. Pakhatnak cu ziang si, tipisen an kan. Tipisen ah Egypt ralkap pawl nih an rak do, an rak dawi ih Pathian kutcak langin tipisen an tan tikah Israel pawl hrangah cun cun lamzin ro parte an feh thei nain Egypt ralkap pawl hrangah cun an thihnak a si. Cucu Israel anmah pawl ih an cahnak si, Israel pawl mangin Pathian nih a cahnak a langternak a si. A thianghlimnak, sunlawinak thangṭhattu dingah Pathian nih miphun leice ih a hrilmi si. Culawng si lo mi tu kan siarmi te kha Egypt sal ihsin muvanlai nih a fa note pawl a thla thawn zamin a thiar vekin nannih khal hi Israel mi pawl khal hi Pathian nih hi Egypt sal sung ihsin Kanaan ramah cuvek cin a thiar suakmi nan si. Curuangah nannih hi miphun leice a si ti hi sim ding rel ding hi Israel thuanthu hi tawkah tampi a um. Tuni tiang thleng khalin Israel pawl hi miphun malte fate zet a si ko nan nang le kei khalin nannih nan si ve dah maw cu thei la, ka nauhak te lai ah hin Israel si ka duh zet. A ruang cu ziangah Pathian minung a si ih vankai ka duh ve. Piangthar ve lo. Cutikah vankai le duh si, Israel cu Pathian minung an si titikah cun Sunday school zirnak ah Israel miphun, Israel minung si ve ning la ti ka duh zet. Tu lai hrawng hi Tedim pawl siseh, Tedim ka rak Zomi unau pawl siseh, Halkha lam pawl, Halkha ka ti, Mizoram pawl ih Israel miphun kan si ti pawl kha YouTube tan tuahmi pawl kha ka ngai ih phunphun Israel miphun kan si an ti rek kha cu a thungai thlak vekin an relmi thungai thlak kan ngai si le kha a si ngaingai ve ah ruah awk hi a olte. Sinan rekhat pawl a si thei lo ti an relmi pawl ngai ti khalah aw kan si lo khal ih a poi lo ti ding khal tampi a um. Rel lumi son tuni tiang thleng ram fate si ko nan tu lo le uhla leilungpi sipuazi a niam a sangter theitu miphun phunkhat an cang. Abraham hnenah a rak timi cu ziang si hi Israel miphun pawl hi harsatnak hrem in thah in maw suammang in maw pakhatkhat an parah harsatnak kan thlengter si a let sarih in Pathian nih phuba ka lak ding nannih cu ka ṭan rimrim ding a timi miphun kan si a si Israel miphun pawl hi. Cucu cutluk ih a sunglawimi miphun pawl kha tuah nang le kei te Pathian nih ziangvek dinhmun ah in hril tite kha himi Suahlannak a tumpi 19 a fate 5, 6nak te kha thupi a kan lakmi kha si ih Peter, kuatkhatnak Peter a tumpi 2nak te sin khan kei khal hi ka aw hi tuni ka khi hi a man ve deuh lo ih cunah in rak thei thiam uhla ka tha, nanmah hi nan tha tho lo maw, keimah sawn ka tha tho lo maw ti kha ka thei lo ih, sinan ka tha khal hi malten, okay, ka ve ka si ve. Kuatkhatnak Peter a tumpi 2 a fate 9nak sungah hitin a ti. Sikhalsehla nannih cu hrilcia miphun, siangpahrang ih puithiam thianghlim, Pathian ih miphun bulce nan si. Khuathim sung ihsin mangbangza tleunak sungih a lo kotu Pathian ih khuaruahhar thil a tuahmi pawl tlang aupi dingih hrilmi nan si. A fate 5nak kan siar asile nannih khal ra uhla a nungmi lungto bangtukin thlarau biakinn saknak hrangah Pathian ih hmanmi lungto si uh. Cutawkah puithiam thianghlim hnaṭuan nan ṭuan ding ih cohlan tlakmi thlarau raithawinak kha Jesuh Khrih sungin Pathian hnenih Pathian hnenah nan pek ding ti kha si. Asile Israel pawl hi Pathian ih a miphun leice amah ih bulta ih a hammi an si. Asinain cuih a hrilmi a miphun pawl nih amah Pathian kha an thei leh lo. A natuan dan kha anmah ih ruah dan, anmah ih zum dan khan si leh loin Bawipa Jesuh Khrih kha, Jesuh Khrih mangin leilung tlunah Jesuh Khrih a rak ṭum tikah Jesuh hi Messiah a si ti an zum leh lo. Cutikah cun amai ta ti a hammi Israel pawl nih Pathian an thei lo ruang annih cu Rom a tumpi 11nak sung kan zoh a si le Pathian nih Gentile mi nangmah le keimah hrangah cun a minung pawl kha caan khat te sung thei lo vekin a umsan ih nangmah le keimah hrangah cun sangka in ongsak si a ti. Hi sangka a onnak khal hi kumkhua in a si lo ding a ti. Bible sung thotho ah, Rom sung thotho ah cun himi hi a cem ni, a net ni a um leh ding a si. Curuangah nannih Gentile mi pawl hi porh awk le ngal in um ding nan si rimrim lo. Um ding kan si rimrim lo. Tihi Paul ih a simmi si. Hitawkah Peter khal in a hiti nan ti. Curuangah hi Gentile mi pawl khal hi Jesuh Khrih ruangah, Jesuh Khrih sung ihsin hi kannih CCBC kan kawhhranpi khal hi Pathian ih miphun leice ih a hrilmi kan si. Leilung tlunah minung kan si ciocio, Buddha, Hindu, Muslim, misen, midum, mirang, color a phunphun kan um tlang. Asinain nang le kei cu Pathian mitmuh ah hin miphun leice na si. Nangmah hi miphun leice na si. Hi kan kawhhran ah hin kan ṭong a bang awk lo, kan hrin le nam hi a dang ko ding nain Jesuh Khrih sungah cun miphun leice kan si. Cu lawng si lo, siangpahrang miphun kan si. Hitawk Bible teh tiang ti nan ti. Sikhalsehla nannih cu hrilcia miphun, siangpahrang ih puithiam, puithiam khal kan si. Siangpahrang cu zo a si? Hitawkah kan Bawipa Pathian kha siangpahrang si. Amah ih puithiam kan si. Thukam lunsuak kan zoh a si le puithiam cu zo a si? Levi pawl si. Ziangruangah Levi pawl kha kan ti thei ti si len Moses kha Sinai tlangah thukam pahra a lak a khan a tang ihsin Israel miphun pawl kha Aaron ih hohanak in milem zuktu an biak ciamco tikah Moses kha Joshua thawn tlangpar an ṭum ih an zoh tikah milem an biak a muh tikah a thinna tuk, a thinheng tuk ih cuih thukam lungpheng pahnih thawn kha a phom ih ziang tin a ti, zo si Pathian lamah a ṭang ding ti kha a ti tikah Levi miphun pawl cun kannih cu Pathian lamah kan ding ding a ti tikah Levi miphun pawl Pathian a hril ih cunah sin khan Israel anmah miphun sung sin khan an that ṭheh, an that ṭheh si lo, tam tuk an that. Cunah sin thawk kha puithiam na tuannak pawl kha kan mu ding ih puanthlam tiak pawl kha an rak tuah, an tuah ih cuih puanthlam sungah na tuan thei ding pawl khal kha Israel miphun 12 an si ko nain an miphun 12 ning cuih puanthlam sungah na an tuan tlang thei lo. A hril lei cemi Levi miphun, puithiam miphun, puithiam hrin pawl lawngin khan cuih a thianghlim mun, a thianghlim bik munah khan Pathian hrangah, Israel mi hrangah khan puithiam na an tuansak thei, sual thlah thawinak hrangah an tuahsak thei. A hrilmi, a hril lei cemi a si. Cuvekin nangmah le keimah khal hi tuni tu caan ah Jesuh Khrih sungin a hril lei cemi na si, ka si ve. Cucu ziang tuah dingah Jesuh Khrih sungin a hrilmi kan si ih mitu kha a tangah tleunak sungih a lo kotu Pathian in khuaruahhar thil a tuahmi pawl tlang aupi ding ih hrilmi nan si. Khuaruahhar a tuahmi mangbangza pawl tlang aupi ding ih hrilmi kan si. Zo sungin maw? Jesuh Khrih sungin hrilmi kan si. Colan tlak lo, mi santlai lo te kan si ko nain Jesuh Khrih sung ihsin nang le kei cu hril lei ce. Thimnak sungah kan kiangkap ah rundamnak a co rih lo, Jesuh thuthang ṭha a thei rih lo pawl hnenah cuih a thuthang ṭha simphuan dingah nang khal hi puithiam na tuan thei si. Cumi khal cu kan si. Kannih Protestant pawl hi kan sunlawi le hi Catholic RC, Catholic hin kan suaknak khal Martin Luther nih ziang ruangah hi Catholic biaknak sin an suak. Kannih cu kan zapi hi zumtu Khristian hmuahhmuah puithiam kan si. Thlacamsak awk hi kanmi thlacamsak ruangah, cuni nih pakhat kha tuahsak ruangah an siangbawi maw, sole an pope in maw, sualthlahnak an tuahsak tik lawngah sualthlah thei ti kha Catholic kum tampi kha a rak ra ih a rak tuah ih Himi thu hi pakhat ten cawnge ka lut lawk ding ih. Reverend Doctor Biak Hlei Mang ih Christian thuanthu ti a nganmi te khi rak siar rero ih, tu hi tawk fang a lai ruang ka siar ih. Page 383 ti si ta maw, ka ngil a page kha. A mak em. Thu tawi tete, tawi tete, kan Christian thuanthu, kan thawhkehnak pawl tam ngan ih. Thazang a tharin kan ngah ding ti ka ruat. Ka siar ih a tharin ka ngah rimrim. A tharin thazang i pek. Tuah hi tawkah kan khawm tlang ih na thupom, kan thupom hi ziang a si. Sut awk sehla, felfai ten sim theitu hi kan mal ding ka zum. Hi tawkah kan khawm tlang, kan kawhran ih thupom, ziangmi si kan thupom tlang. Silole Bible hi ziangtin na mu. Ti pawl, John Calvin ih thupom pawl, Zwingli. Minung ciauciau cu an si ko nan, a mak nan timi hi. Annih lai ahcun Bible rori an buaipi. A Bible rori hin an nung ih. An thupom le Bible an mudan. An thupom nganmi pawl hi. A thuk. Cucu, tuni ah nang le kei khalin kan kaih ngetmi cu a si ko nain. A ziangmi bik si cumi pawl nih an kompi. Tuah Baptist thupom, Baptist thuanthu te kha ka rak siar tikah. Kannih Baptist pawl in teh ziang ruangah, ziangmi si kan leicetnak. Lutheran nih teh ziang si an leicetnak. Methodist in teh ziang si an leicetnak. Catholic, Roman Catholic pawl ziang si an leicetnak. Tekte pawl kha kan theih khi a ṭul. Zumtu Christian kan si ah, kan foundation, kan stand-nak, kan hrampi kha Bible hi cu kan siar tlang ko nain. Hitin keimah sin thawk kha kan siar tikah, kan siar ko thazang kan ngahnak munte a um, ngah lo ih kan lanmi khal tampi a um. Asinain cun kan stand pawl, kan dingnak, kan hram pawl kan theih si le kha tampi Bible kan siar tikah Bible kan ziangtin, ziangmi idea thawn, ziangmi, ziangtin hi Bible ka ei ding ti dan te kha kan tampi kha kan nun kha a thuk a fekter. Okay, cucu ka lut lawkmi si. Okay. Siangpahrang ih puithiam miphun, a thianghlimmi Pathian ih miphun bulce nan si, khuathim sung ihsin, mangbangza tleunak sungih a lo kotu Pathian ih khuaruahhar thil tuahmi pawl tlang aupi ding hi a si. Kan dung lai khalah kan rel tlang, kan sim tlang, tuah kannih kan kawhran in teh. Ziangmi si thupi ah kan ruat tlang ding. Hi rundamnak thuthang ṭha hin. 2026 khalah CBA hminin mission na panih te kan tuan. Tawk zet. Tuan ding hi a tam. Kawhran rekhat pawl ih thu tete online ah hin ngai ding tampi um ve tikah ka rak ngai pah ṭeu ah. Rekhat kawhran pawl nih an kawhranpi an sum zate lut ihsin. 25 percent hi cu thlarau lo kaihnak ah siseh. Silole a phunphun in thlarau lo hrang hin nasa tak in na an tuan. Tuni ah kan kawhran in teh thlarau lo hrangah ziangzat na kan tuan tlang ding? Kan thinlung ah teh hi thlarau lo duhdawtnak, zaangfah, lainatnak hi ziangtluk in kan nei tlang? Minung dan ah kan zoh awk, kan dung, kan zirnak pakhat ah Indiana ih kawhran tumpi pakhat an siapa ih in zirh ni sungah khatlam ah, oh, thu ruat ding hi tam. Tu ka sim dingmi hi kan kawhran buainak a ziang lam sual si loin kan ruah tlang ding ti ka duhsak long sual. Kan Laimi pawl US ram sungah hin kawhran fatete tampi kan um tlang ih. Ziang ruangah si biakinn nan lei duh cio? Ka mangbang tuk. Mirang pawl an biakinn te nan khawmnak ah nan ṭha ko lo maw? Biakinn nan lei a si le maw? Pathian na thungaithlak in nan tuan thei lo ding. Ti hi a rak zirh ih khatlam ah, khatlam zawng kan ruat ah ziang ruangah Bible focus in rak ti. Bible sungah hin Jesuh Khrih nih building ṭha nei uh, sum le pai tampi khawl uh, ti hi a thucahmi ropi hi a um rimrim lo. Jesuh Khrih thucah ropi hi netabik ah ziang si? Matthai tumpi 28 a fate lei kona kha. Leilung tlun mun tinkim ah va feh uhla, mi kip kha ka dungthluntu va siter uh. A thuthang ṭha kan sim ding ih, a zumtu pawl baptisma lak ding, pek ding. Cumi hrang rih kha nangmah le keimah khalih kan hnaṭuan hrimhrim a si. Kan ṭuan hrimhrim a ṭul. Cumi lo ih hitawk kawhhran ah hitin kan khawm tlang, kan nuam tlang, kan umter kha, veikhatte kan khawm tlang ih sawm a lu te kan pek tlang, ṭhenhra ṭhenkhat kan pek tlang. Tu kan peng a khawng ah khin tingkhat kiangkap lawng kan nei ih tuizan maw, maizarh maw, maithla maw, rep cia si bang sehla. Kan peisa khi, tio, thlarau hlo hrang khalah sila, a tokham leinak hrang khalah sila, a khatipa khan a hlo mai ding, a cem mai ding. Tu ah hi, khi zat kan neihmi sungah 15% maw, 10% maw, hap, a za a rek maw, thlarau hlo hrang kan ṭuan sehla, Wow, a sunglawi ding dan. Thlarau hlo, Jesuh Khrih zum hrih lo, tu ah nan kan tet cio ko ding ti ka ruat. Jesuh Khrih hi keimah Rundamtu le ka Pathian a si tiah na nunnak zaten na cohlang ih Efesa sungah Thlarau Thianghlim tacik khennak, hamnak na nei ni, ka nei ni, ka lungawi dan kha, kan lungawi mitthli a tlak kha, silole kan hna a ngam dan kha, cuvekin leilung mi pawl khuaruahhar mangbang in vansan tampi an um. Cumi pawl hrangah kan sumpai tetel khalin thuthangṭha simphuannak kan hmang sehla. Asilole leilung tlun hmun tampi ah hin kan Khristian pawl mission hna ṭuanin zumlotu pawl hramah nasatakin thuthangṭha an phuang, an au. Himi hrang talah hin tukum cu ziangziang khal le tiah kan hmang sehla, Pathian ziangtlukin a sunglawi ding, Pathian ziangtlukin a sunglawi ding. Ziangtlukin hi kawhhran khal hi a rinsan dan ding. Ziangruah hi thu ka sim ti sile kha, kannih cu mang a tangah kan siar hrih ding ih, sung ihsin Pathian ih kawhmi khuaruahhar thil pawl tuahtu dingah nan si. Pahranak ah, tuihlan ahcun Pathian ih minung nan si lo, sikhalsehla atu ahcun amah ih ta nan si. Tio, a hlan ahcun Pathian ta kan si ve lo, Jesuh Khrih kan zum hlan ahcun Pathian ta kan si lo, amah khal kan thei lo. Asinain hitawkah sikhalsehla atu ahcun amah ih ta nan si. Tuihlan ahcun Pathian ih zaangfahnak nan thei lo, sikhalsehla atu ahcun a zaangfahnak nan co zo. Kan kawhhran piin, kan kawhhran sumpai kan hmang siang hrih lo a si khalle, kan bulpak te cio in mission hna kan ṭuan tlang lo ding maw? Thlarau hlo hrang kan ṭuan tlang lo ding maw? A thlakhat ah zakhat zahnih te tal hi CBNA pehzom lo khalin kanmah bulpak le innsang cio in hmun kim ah pehzom ding hi tampi a um. Cucu thlarau hlo hrangah pakhat si sehla, pahnihnak ah leilung tlunah kan kawhhran ah hin thusimnak a si ruangah malte tein ka rak sim phah ding ih, harsa bawmnak kawhhran ih hnaṭuan a si ve hrim. Tu ah kan Laimi hi tukin harsat mangbang in an um. Ei le in ding nei lo. Mizoram ah tunaite Asia Sanno thuan Mizoram a feh khan kan pungte a rak kan nen a share ih, kan CTA tawngṭha pawl khalin ti thei tawk te peisa kan pek cio ih, cumi te kha a rak tuah a sak ih, an hnaṭuan dan pawl kha hmuh sal le kan Laitlang ih khuitawk khua pawl si maw, tunaite thawn pek pawl khi an umnak hi hitawkah vok zuatnak a si. Vok ek inpi lawng a si. Anmah khalle khavek Mizoram ih umtu pawl nih khi refugee hrangah sakhan an chiah ciami, an rak tuah paramik an pek ciami, license an pek ciami pawl te kha a um thawn theih a si lo. Vok ek in thawn nai tuk. An innsung hi muka te rak tuah menmi si, malte thli a hrang le an muka hi zam cikcik ten ruah a sur le muka cu kan theih vekin tidai lung a si lo, an it thei lo. A sung le cucu tho lung pawl khat a khat an bel, an bungbel pawl cucu thlam pakhat sungah an khuaza kha um tlang kha si mai. Ei ding ziangtin nan ngah te? Hi tlacop ring si mai, ramdang dang um pawl in an pek si, an pekmi kan ei kha si mai. Kan Laimi tampi khati vekin an um. Himi hi kannih Khristian pawl kan hnaṭuan hrimhrim so kha. USA ram hi malte kan rak feh ding. Tampi ka thei lai ve lo nan. USA ram hi ziang ruangah a cozah hitipin a ṭha. An cozah leadership ṭha ruangah a si bik lo. Hi ram din hmaisatu pawl, zumtu pawl nih na an tuan ih thil ṭha tampi an tuah. Hi a bikin tu USA ram cu a tam bik tu Baptist an si. Cumi pawl nih khan tlawng zirnak, thil thar, thil ṭha, mipi rangah, an member rangah thil ṭha tampi an tuah. Cuih thil ṭha pawl khan an minung pawl kha a ṭha, an patuancin, an kawnvel pawl a ṭhater ih cumi sin khan a cozah kha thil cozah rangah khan thil ṭha tampi tuahsuaktu a si ti. Curuang hi USA ṭha ko ih tuni tiang kum 250 kim zik himi tiang ih ṭha ko ih tuahtu hi a cozah ṭha ruang a si loin a sung ih minung Khristian zumtu pawl ṭha tein an um ruangah, an zohkhenh, an cawmdawl ruangah hin hiti an ṭhami a si a ti. Cu vekin tuni ah kan kawhran pawl kha, kannih CCBCP kan kawhran khal in leilung tlunah miphun dang cu kan ret rih ko ding, harsat mangbang bawm ding tam tuk a um. Kanmah Chinmi kan si ruang kan Chinmi te kan rel rih. Halkha, Falam, Tedim tam tuk raltlan in an um, kutbul kebul. Kei hi kan naingan zia hin a lai cia um pawl ka si. Falam ka si ruangah Falam khal ka tan bul lo ih, Halkha an si ruangah Halkha khal ka hua cuang lo ih, Tedim an si ruangah Tedim khal ka hua ka duhdawt cuang lo ih, kan zaten Laimi kan si, a lai te um pawl hi ka si. Ka duhduhnak ah tluk, ka duhduhnak ah an lam a tel pawl khal ka si cuang lo. Ding tein kan zaten rem awk tein, lungrual tein, Pathian thu tein feh tlang thei hi at ka duh bikmi a si, ṭha bik khal ka timi a si. Kan Laimi sungah bawm ṭul tam tuk an um. Cumi pawl tuni ah bawm theitu dinhmun kan si so kho. Kan kawhran fate kan ti. Kan ban sung ih ting khat zik khi zoh hnik uh. Hi tawk sungah 20,000 tal hi harsa bawmnak ah kan ti sehla, 50,000 hrawng tal hi thlarau lo rangah ti sehla, a 30,000 maw, a 40,000 hrawng maw cu kawhran reserve ah kan ret men sehla, mailam ah Pathian in hna a tuan vekin thlarau lo rangah hna kan tuan tlang rero ding ih, a ziang tukin kan sunglawi ding ti aw. Cucu hi Bible ah hin kannih cu thimnak sung a ummi pawl kha tleunak, thuthang ṭha phuantu ding kan sinak te kha kan kawhran khal tuanvo neimi kan si. Okay, tuni kan tlangpimi ziang si? Miphun dangah hnatuanpi pawl thawn kan cawkhrawi kan um tikah kan ngilh lo ding, keimah sin thawk. Miphun leice Pathian ih amah ih bul ta dingah hrilmi na si, kan si so kho ti te kha kan ngilh lo pei. Harsat mangbang na ton caan kha a siseh, pakhatkhat buainak na ton caan khal a siseh, Pathian nih a leice ih hrilmi nan si, kan si so kho ti te kan ngilh lo pei. A neta biknak ahcun kan mino pawl khal siseh, USA ram hi a Khristian lawng si lo, biaknak zalennak ram a si. Hmun tampi ah kan fale pawl in kan Khristian sinak hi langter ngam loin an thup. A poi zet, a ṭha zet, lumuhzi rang a ṭha zet a bang nain kan Bible nih hin a thuthang ṭha phuan dingah hin lumuhzi thawn a um rih, lumuhzi mang ding hi a si rimrim lo. Kan thlennak tinkim ah khukbil thlacam ding a thuthang ṭha phuan au ding si. Cheng le khap ziang ruah hi tukin, USA kan ti lo ding, leilung tlun Khristian pawl nih ziang ruah hi tukin kan sunlawi, kan upat, kan duh. A thlennak mino, mifim, mi a ziang ve khalah a zummi Pathian thu kha a tlang aupi, debate a tuah, a el ngam. Pathian thu thawn a mi lo, Pathian thu thawn a kai lo, a sim phokphok ngam. Cu ruangah a si. Amah ruang khalah hin US ram sung an rel theumi kha mino tampi ṭhangphawknak an ngah. Cu vekin kannih hitawkah kan mino pawl khal nan thlennak tinkim kha Pathian thu simnak in kan so. Bible nih ziangtin ti, caan a rem khalah, a rem lo khalah, Paul nih timi cu thuthang ṭha phuan aw a ti, a remcang ngak ding kan si lo. Kannih cun thuthang ṭha rundamnak thu hi kan phuang, kan au rero ding. Nangmah nih, keimah nih a lung na thlengter thei lo ding. Thlarau Thianghlim Pathian nih na ṭongkam, a thu a mang ding ih an nunnak a thleng mai ding. Cu ruangah kan minote pawl khal siseh, Pathian thu sim uh. Ka hnatuannak ah hin ka porh aw ka ngal si loin, lungawi lo le mithmai sia in hin ka um de lem lo. Mithmai panten anmah le anmah hnatuan tlang ti cu khuitawk hmun khalah anmah hnatuan tlang le hnatuan tlang hi malte in eng tai awk in maw, ṭong el awk in maw an um ṭheu ve. Cak caan kei cun mithmai pan ten lungawi ten ka rak feh ṭheu i. A mithmai pan te ka ti a luar sal keimah a ki ka pung man ten ka rak ti. Stephen, ka na tuan na Stephen in ti. Stephen nang hi, ziang a si na mithmai pan rak ding ti. Ziang si thinheng ning um, ziang si thinbang ning um. Siwa, lungawi te um ning kha si mai. Hril ding pahnih lawng um. Lungawi te na um lo le riahsiat kha si mai. Na lungawi lo le na riahsiat, na riahsiat le cu na lungawi lo kha si mai. Pahnih lawng hril ding a um. Olte, cuvekin cu thuthangṭha na phuang ding maw phuang lo ding. Cu lawng kha si mai. Cuvekin keimah sin thawk ka nupi sin lo. Khawm na feh ding maw feh lo ding. Cule Pathian hrangah hna na ṭuan ding maw ṭuan lo ding. Thil ṭha hi hril ding hi a um ringring. Thil ṭha, ṭha deuh, ṭha bik tampi um. Curuangah tuni ah Pathian hi thinlung 100, 100 in kan thangṭhat tlang ding maw. Sam 103-nak sawn ziangtin ti. Maw ka nunnak, Bawipa cu thangṭhat. Ka sungih ummi hmuahhmuah khal in a hmin thianghlim cu thangṭhat uh a ti. Cucu si. Kanmah le kanmah khal thazang kan pe aw tung ah, a cang pa te na thun an bang a si. It's okay. Malten worship thu kha malten ka rak, thazang kan lak tlang ding i. Pathian hi biaktlak, 100 ah 100 a nung Pathian a si ti kha na thei ka thei ruangah kan biak tlang zo. Pathian kan biak tikah hin a cang thei sehla, a cang thei sehla tinak in hitin kan biak hi a phu rimrim a si ti cu. Praise and worship kan sak ti khalah hin ziangruangah kan ding ngam lo ti hi ka rak ruat ṭheu. Minute 25 hrawng hi kan dingnak hin kan ke hi a zeng ding cu ai ka zum lo kei cu. Ziangruangah ti si le kha Pathian hi upatnak, sunlawinak a zatein cotlak a si. Ka thazang zaten, ka nunnak zaten, ka fimthiamnak, ka neihsiah zaten khal thangṭhat tlak a si. Okay. Kan neihsiah zaten pek in Pathian hi biak ding, thangṭhat ding, amah hrangah nung ding hi a har em? Kan thazang zaten kan dik cu hi biakkhawmnak te ti aw. Hi thinlung zalen takin kan thinlung zaten pek in Pathian thawn kan thangṭhatnak te hi cu kan hmang thiam lo maw, a har tuk pang maw? Yo, okay, kan thu kan net ding i hi rundamnak thuthangṭha phuan au dingah hin kei khal in ka tling ve lo, nang khal in na tling ve lo. Asinain kan tlin tawk te kha kan rel tlang pei. Hitawkah kan upa Joseph khal in a hnaṭuannak te ah rel ve ko seh. Hitawkah Sangsang te khal nan hnaṭuannak te rel ve seh. Kei khal ka rel ve ding, nannih khal nan rel ve ding. Har kan ti a si le, vuisa te in maw, kanmah bulpak cio in maw, kan ṭuan tlang ding, hi rundamnak karhzainak ding hrangah hin kan ṭuan rimrim tlang ding hi, a si rimrim so khaw ti te kha kan leicetnak zumtu zumlotu pawl thawn kannih kan leicetnak cu Pathian ih puithiam kan si, a hna kan ṭuan tlang thei si te kha atuni ah a tawite in Pathian thu kan relkhawmmi siseh la kan zapi hrangah a thar in Pathian thluasuahnak pek seh. Amen. Pakhat tein lungawi thu ka rak sim ding i, mino pawl hi nan mal te ko nan kan lungawi zet, upi siseh, Sangsang siseh, Siming siseh, kan lungawi zet. Mailam khalah Pathian ram karhzainak ah hin thazang suah in rak tel ringring uh. Pathian hi biakkhawm ringring ding kan si. Mino khawm caan te khalah kan khawm ding, nu pawl khal siseh kan lungawi zet. Thatho takin Pathian biakkhawmnak ah hin kan rak khawm tlang ding, kan Kawhhran mipum mimal kan mal ko nan kannih hi Kawhhran ih dingmi kan si, a leice kan si tlang ruangah minu bu pawl khal nan parah kan lungawi zet. Mailam ah hin sunglawi takin Pathian hrangah hin thinlung hmunkhat tein hna kan ṭuan tlang vivo pei ti te kha, kan ṭuan tlang rero mi par khalah lungawi thu sim in le mailam khalah kai aw ten, lungrual ten kan thinlung sung kan hmuh thiam awk lonak pawl sawn kha kan tan tlang ding i lungrualnak, duhdawtnak, aw, hi nu hi pa khal in a tlin lonak te, a harsatnak te a nei ve ti theihthiam awknak sak bik thawn lungrual tein, Khrih sungah unau kan si tlang ti ten kha hna kan ṭuan tlang pei ti te kha si, lungawi.